Kāiga, ʻi muʻa ʻo le fai atu ʻo lenei fakafelāveʻi, ʻe fakaʻapaʻapa atu kia koutou ʻe mafai ke fakatasi mai mo kita ʻi lakaga nei. Mālō la koutou kātaki. Koia kua tou kaku mai ki le kolo lenei Taoa, ʻo tupu tali na ʻi ai le afā logo ʻe fia ʻau ʻo kaku mai ki ai, ʻo fakafelāveʻi ti mo le potu lenei ʻo Malesio Pagatele. Ko se fai fakakaukau ʻa le kau tagata ʻo le fale tauasu lenei ʻo Matignon, ke lotou aga muʻa ʻo fai se afā falā ke totogi ai se lotou kamio, tali ko lona ʻuiga lia ʻaoga tafito lenā neʻa sāʻelela ki le maʻuli lia ʻo le sosiete lenei ʻo latou, kae tafito ai ki le maʻuli lia ʻo le faka Taoa la. Ko na ona fakamatala. Malesio, ʻi le noʻaga ʻo le fakafelāveʻi lenei ʻe fia ʻavatu faʻi muʻa la potu fakaʻapaʻapa ki le potu matuʻa lenei ʻo ʻou, mālō faʻi ʻa lou maʻuli. Ti mo lau kātaki, ti mo lau aga foki fakafimālie mai lenei le gaʻoiʻaga ʻe mā aga tautāina ʻo tuʻulaki. Io, mālō Apolo. Ko le noʻaga Apolo ʻo le pogipogi nei ʻe toe fia momoli atu foki ʻa la fakaʻapaʻapa ki potu lenei ʻo kolua tautāina. Le noʻaga faʻi foki lia ʻo le maʻuli, ti mo lia kaku mai fakasoko ʻa la maʻu gaʻoi ʻo kolua. Faʻi manavaʻalofa le ʻAliki ʻe toe soli mai le maʻuli mo fai fakafelāveʻi lenei pogipogi. Io. Malesio, ʻe mafai ke ke aga muʻa ʻo tuku mai ʻa lenei ʻa le fakakaukau malie, fuli malie foki ki le nofo fakafenua ʻa lia tatou ʻi Taoa nei, ke kotou aga ʻo lagaʻi e koe mo ni kiʻi kau tagata ʻa se kautasi ke faigaʻi ai ʻo tokoi ia ni faʻasiga koga la ʻe ʻaoga ki le maʻuli fakafenua la, ʻo aga pe lenei ʻa le kamio, kua tou nofo nei mo sapena mai mei fetuʻu kua sili atu, kae kua tāpati lenei le ʻaso nei, kae ko lenei kua tau mai Futuna nei, pe ko le ā le tupuʻaga lia ʻo kaku lenei fakakaukau ʻa koutou ki ai la. Io, mālō Apolo. Ko le noʻaga lia Apolo ʻo le fakakaukau kua kaku ki lenei laga maʻuli la, ko lia faʻi tio lia ki lona ʻaoga la. Tali ko le laga maʻuli lenei na kaoga teuteuʻi mo lenei kau tagata, ʻe ʻaoga ai ki maʻuli la, ʻaso fuli la. Tafito ki lia maʻuli fakakolo ʻo matou. Ti mo lasi ai foki mo lia kakai ʻo matou koi maʻuli fakaʻalofa. Kae ko na tupuʻaga lia tali ʻe gaʻoi foki latou la ki lia tuʻa fenua lia mei Tuatafa. Poma. Ko ia faʻi lenei ga na lagaʻi ia lenei fakakaukau ke tupu ai se fakasoko mo lenei ʻa laga maʻuli la. Fakafaigaofie ki lia maʻuli ʻo Taoa nei mo fenua fuli faʻi Taoa nei. ʻAoga ki ai motokā. Kae ko lenei nofo mai la Malesio, ko le nofo mai lia Taoa la, ko talu lona kamio kua fualoa ʻoki, pe na ʻoki atu fua la kamio ti toe lagaʻi mai loa lenei fakakaukau ke toe ʻaumai faʻi se tasi la kamio? Fualoa ai Apolo. Ko talu faʻi la mai la kamio na fai fakakipi la, tukipi la kamio la ʻe fānaʻa mai le temi tasi la. ʻO talu ai nei, fualoa ai. Io. Malesio, ʻe mafai ke ke aga fakamatala mai muʻa lenei kautasi, ko tola ʻuluaki ki le igoa ʻo lenei kautasi la, ʻae ke pelesita tonu ʻi ai la. Io. Ko le kautasi lenei Apolo ʻe kau takitaki ai, ʻe igoa faʻi ki lia fale motou maʻuli ai la. Ko Fale Poulalasi. Ko le igoa ia kautasi la. Tā ko ia feli kāiga ʻe fai faʻi, tā ko kautasi ʻo kau tagata lenei, ʻe igoa ko Fale Poulalasi. Malesio, ti ʻe ʻapi koutou nei ʻi le kautasi lenei? Pe lavaki faʻi? Ko matou ʻapi Apolo ko tino tolu. ʻA matou nei lagaʻi ia lenei fakakaukau la. Kae ʻapi ai kakai lia maʻuli lia la, kae ko na faʻi mo le ʻapi lia ʻo kanofi ʻo fenua lenei lagaʻi ia lenei fakakaukau. Io. Na feʻaki le aga koutou ʻo aoʻi mai ia faʻasiga koga fakatafito fakafalā ke totogi ai lenei kamio lenei ʻe kua tā pati ki ai lenei le ʻaso la? Io. Koga lenei Apolo, koga faigataʻa ai. Tali ʻe na tae, na fai faʻi e au ʻa kolekole ke tae faʻi. ʻO fai faʻi ʻa tasi ʻe tae, ti mānavanava, toe fai mai tasi ʻe tae. Ti ʻo fai mai loa gā manogi lenei na talu muli atu ia. Ti mo gā neʻa alafa faʻi ʻo fakakipi na fai mai. Mo lenei faʻi maʻuli fakapotoi ʻa nei mei ʻaluga Laulua mo Fugatoga. Gā tokoi faʻi na ulu mai ʻo tokoi mai ki matou fakasoko lenei fakakaukau. Feʻaki ia le falefono lenei tatou, na fai ia se gā kalaga ki ai ke tokoi mai ki koga lenei koutou? Apolo, neʻa masani faʻi na fai faʻi ia maʻu ʻa la kolekole ki latou la. Kae fai atu na se kaku ki fakakaukau ʻa la na manatu ki ai. Io. Mālō Malesio. Ti ko lenei loa ʻe tā māsau nei foki kae ko lenei loa fale ʻe tuʻu mai ʻi ʻo tā tuʻa la, ʻe laga ko le gā fale lenei ke ʻaumai loa ki kamio la. Ei, ko fale lenei ko fale ʻāfea faʻi ʻo maʻuli fakakipi ʻo matou. Na toe ʻoloʻolo matou kautasi ʻo toe tukutuku ki lalo. Lenei loa ʻe tuʻu nei le loa. Ti tio kolua ʻe na la foki ko na mo ʻone mo masini ke ʻamu latou ʻapogipogi fakamole. Fai fakamalili ʻoki ke mali. Ia. Ko lenei faʻi foki Malesio kau logo ake kae mali ke kau fakalavelave tonu atu kia koe, pelesita ʻo le kautasi lenei. Ko lenei le ʻaumai ʻo le kamio la ʻe logo ai na faigaʻi e le kautasi lenei ʻo koutou, kae ko koutou toe aga ʻo fakalau ʻatea ki le faka Taoa la. Ei, ko ia Apolo ko lia fakakaukau ʻae lia matou na fai la, ko kamio la ʻaliki. Ke tokoi ki ʻaliki, fakafimālie ki latou, ki faʻasiga neʻa fuli lotou loto ki ai. Ti mo Taoa nei loa kātoa. Ko na faʻi fakakaukau na tupu ʻaeni fakasoko. Malesio, ʻe fakamālō atu ki le noʻaga ʻo le fakafimālie mai ʻo lenei ʻa le fia ʻilo ʻaku ki le noʻaga ʻo le kamio ʻo le kautasi lenei ʻa koutou, kae tafito kamio lenei ʻo le faka Taoa, kae fia tuku atu pe ko se ā sau fakaʻamu fia aga faʻi ʻo tuku mai ʻuiga mo lenei ʻa le koga kua tā māsau ki ai, ko se neʻa fakafiafia foki. ʻA se koga na mamafa, kae ko lenei kua ke tio mata, kua tau nei loa, kua fakalogo faʻi ke fakaulu ki lenei fale ʻo ona la. Io. Apolo, ko lia fakaʻamuʻamu la mo mokomoko la, ko koga ʻae ʻe faigataʻa tā ko koga fai paʻaga. Kae ki lia laku fakakaukau mo loku mokomoko la ke soko atu faʻi. Na fakamumuli faʻi mai ai, kua manatu lenei kau tagata faʻi oga faʻi lenei gā motokā la. Kae ko au la ke soko atu faʻi. Tali ko laga maʻuli lenei ʻaoga ai ki matou ʻi Taoa nei. Ti lagi falanaki faʻi foki mo faka Alo la. ʻE se toe kese ai Malesio. Fakamālō atu Malesio, ti ko lenā kāiga le noʻaga lia ʻo le fia kaku mai muʻa ʻo afā ake se logo ʻi le kamio foʻou lenei ʻa faka Taoa, kua tou tio ki ai ʻi lenei le ʻaso, ʻe fakamālō atu faʻi Malesio ki le noʻaga ʻo le tali mālie lenei felāveʻi, kua mā alofa mo poloaki atu. Malesio Pagatele, ʻe fakamālō atu ki le noʻaga ʻo le fai fakakaukau, fakafalanaki ai ti mo koutou fuli nei ko le kau tagata ʻo le fale tauasu lenei ʻo Matignon. Kāiga, ko lenā se fakamatala na teuteuʻi ke tou fakatasi mai ki ai ʻi le ʻaso nei, poloaki atu ko toe fakafoʻou mai tatou felāveʻi ʻi la ʻaso ka tuʻu mai.